अनि स्वागत मुला जम्मा दुगुदा। साँच्चै नै य्‍हाङला प्रभु चा एकदम नन विश्वासयोग्यला प्रभु हिन्‍ना है। अनि साँच्चै नै प्रभुदा य्‍हाङला प्रभु एकदम बिगुला य्‍हाङसे विश्वास लबासे लमा तिनी ख्रीष्‍टला अनुग्रह, परमेश्‍वरला कृपा य्‍हाङसे प्रशस्त य्‍हाङसे जीवन मुला। थेन्‍दाबसे लमा प्रभु कति भलो मुला है। थेन्‍दाबसे लमा फेकौ य्‍हाङनी तिनीला चु सेवादा सुरुला प्रार्थनालाई य्‍हाङ अनि त्यसपछि अनि आराधनालाई गर्दा फेकौ सुरुला प्रार्थना ङाइला। परमेश्‍वर आबा, स्वर्गरी धन्‍छ्‌याबा य्‍हाङला परमेश्‍वर ह्राङ हिन्‍ना। अनि ह्राङला छान्दा तोर थिला तिनीला चु धुइरी। साँच्‍चै नै ङनी दुगुला सेम मुदुगु, ङनी दुगुला प्रभु चु लोइ दुगु ह्राङ ख्रीष्‍टला चरणरी ङन्‍से बाबान चुरी हाला प्रभु आबा। तिनी प्रभु ह्राङसे तिनीला चु छार दिन ङन्‍दा पिन्‍बान मुला। अनि तिनीला चु याखर कि प्रभु ह्राङला उपस्थितिला समय ह्राङसे ङन्‍दा पिन्‍बा भिसम प्रार्थना लला प्रभु। अनि तिनीला चु गेताङ सेवा जम्‍मान दुगु दुगुरी ह्राङसे रोल लस्‍युगु भिसम प्रार्थना लला प्रभु आबा। ह्राङदा प्रशंसा तगै प्रभु। धन्‍यवाद। ङनी चुरी जति पनि मुला अनि आराधना जुन्दा अनि ह्राङला वचन बाबा जातगरी ह्राङला अभिषेक, ह्राङला पवित्र आत्माला शक्तिला अभिषेक ह्राङसे थान्‍सीगो भिसम प्रार्थना लला प्रभु आबा। धन्‍यवाद मुला आबा। अनि चु सेवा अवधिभर ह्राङला सुरक्षा रिला। अनि प्रभु जस्तै चुरी जुमग्‍याम प्रभु ह्राङला जाजाने दुगु देश विदेशग्‍याम चुरी जोडा तसी जिन्‍बा मुला। अनि ओच्‍छे अनलाइनग्‍याम प्रभु जति जना ह्राङला जाजाने दुगुसे च्याबान गेन मुला, जोइन लसी च्याबान गेन मुला। जम्‍मालान सेमरी जम्‍मालान बिचरी ह्राङला उपस्थिति ह्राङसे धोन्‍सीगो थान्‍सीगो भिसम प्रार्थना लला प्रभु आबा। धन्‍यवाद फुल्‍ला येशूला छामरी। आमेन। फेकौ यानी चुदिरी छोन्‍बो प्रभु येशूदा डम्‍बु राप्‍सी फ्‍याफुल्‍ला भिबा व्हाइ। छोन्‍बो प्रभु येशूदा डम्‍बु राप्‍सी फ्‍याफुल्‍ला। जम्‍मा सिसोबा प्रभुदा चुसे नगरी ढिन मोला। छोन्‍बो प्रभु येशूदा डम्‍बु राप्‍सी फ्‍याफुल्‍ला। जम्‍मा सिसोबा प्रभुदा चुसे नगरी ढिन मोला। मगर चुङ्बा दुङदुङरी चुहे जम्‍बु हिङरी मी। ङमुबा चेलेन मङ्तोमरी, ङमुबा चेलेन दुङारगे। मगर चुङ्बा दुङदुङरी चुहे जम्‍बु हिङरी मी। ङमुबा चेलेन मङ्तोमरी, ङमुबा चेलेन दुङारगे। प्रभु येशूदा ङाइ स्‍याप्‍जी। दान्‍दे गाङादा जिसु खरे। प्रभु येशूदा ङाइ स्‍याप्‍जी। दान्‍दे गाङादा जिसु खरे। छोन्‍बो प्रभु येशूदा डम्‍बु राप्‍सी फ्‍याफुल्‍ला। जम्‍मा सिसोबा प्रभुदा चुसे नगरी ढिन मोला। छोन्‍बो प्रभु येशूदा डम्‍बु राप्‍सी फ्‍याफुल्‍ला। जम्‍मा सिसोबा प्रभुदा चुसे नगरी ढिन मोला। ङन्‍दा सुर्ताला आतु, सेमरी दुङान मन आतु। येशूला वचन ङ्‌यान्‍सी भ्रउ, सदन एदान विश्‍वास लउ। ङन्‍दा सुर्ताला आतु, सेमरी दुङान मन आतु। येशूला वचन ङ्‌यान्‍सी भ्रउ, सदन एदान विश्‍वास लउ। एला सेमला दुङान सल्‍ताला, स्‍वर्गरी एदा थातला। एला सेमला दुङान सल्‍ताला, स्‍वर्गरी एदा थातला। छोन्‍बो प्रभु येशूदा डम्‍बु राप्‍सी फ्‍याफुल्‍ला। जम्‍मा सिसोबा प्रभुदा चुसे नगरी ढिन मोला। छोन्‍बो प्रभु येशूदा डम्‍बु राप्‍सी फ्‍याफुल्‍ला। चुरी अर्को व्हाइ गोसेला मुला, प्रभु येशूदा थान्‍बाला मुला चु ङाला सेम न्‍हङरी। प्रभु येशूदा थान्‍बाला मुला चुङ्गाला सेम न्‍हङरी। आरे वा येशूला थे वचन चुङ्गाला जिन्दगीरी। प्रभु येशूदा थान्‍बाला मुला चुङ्गाला सेम न्‍हङरी। नेसेला आरे वा येशूला थे वचन चुङ्गाला जिन्दगीरी। आ, हालेलुया। तागै सुरमदा महिमा। आ, हालेलुया। तागै सुरमदा महिमा। ङादा माया आलसै, जुगासे ङादा दोषी आच्‍यासै। ओ, आबासे ङादा माया आलसै, जुगासे ङादा दोषी आच्‍यासै। तिलै दुमा आरे ङादा, तिलै दुमा आरे ङादा, परमेश्‍वर मोलमसे झोला ङादा। परमेश्‍वर मोलमसे झोला ङादा। हालेलुया। तागै सुरमदा महिमा। हालेलुया। तागै सुरमदा महिमा। तिलै दुङ्गा आरे ङादा, तिलै दुङ्गा आरे ङादा, परमेश्‍वरला मोलमसे झोला ङादा। परमेश्‍वरला मोलमसे झोला ङादा। हालेलुया। तागै सुरमदा महिमा। हालेलुया। तागै सुरमदा महिमा। तागै सुरमदा महिमा। तागै सुरमदा महिमा। हालेलुया। साँच्चै नै चु व्हाइग्यामनोन य्हाङला छुम्लो प्रभु येशूदा म्हाइगु तगै। साँच्चै नै चु व्हाइसे भिबा ह्रङ्नोन ख्रीष्ट येशूदा य्हाङला सेमरी य्हाङसे थान्मुला कि थान्बा आरे। है, य्हाङ जम्मा विचार लइ। हालेलुया। प्रभुदा म्हाइगु तगै। चु व्हाइग्याम दोःसीनोन थुकौ। य्हाङनी चुदिरी अर्गुनोन व्हाइ कोसेला मुला चुदिरी, य्हाङनी चुदिरी 21, चुदिरी सानगोले जुजु आमे सानगोले येशूला वचन सानगोले, चु व्हाइ है। सानगोले जुजु आमे सानगोले येशूला बचन सानगोले परमेश्‍वरला चु माया जम्‍मा सिक्‍सेमा नगरी तनगोले। तानगोले, मिला पद गंगबारी, कलवरी गंगनी से पिनजी। पाप से प्रेम मिला, कद जन माया ला पिनजी। मिला पद गंगबारी, कलवरी गंगनी से पिनजी। पाप से प्लिङबा मियुल्दा, कदेयन माया लपिन्‍जी। येशूला जब चु पाचाना, जम्‍मान युल बना लागिरी, देव खजी प्रभु चुयुल रे, जम्‍मा दसर गरी बरबारे। देव खजी प्रभु चुयुल रे, जम्‍मा दसर गरी बरबारी। जम्‍बुलिङला ढुङ्गारी, तुलसी आचु जुझाली, सुख शान्ति यङबारे, येशू प्रभुरी फेमकाउली। ओ जम्‍बुलिङला ढुङ्गारी, कुर्सी आचु जजाली, सुख शान्ति यङबारी, येशू प्रभुरी फेमकाउली। सेमला दुङल जम्‍मादा, येशू प्रभुरी बसी खउ। सेमला दुङल सलबारी, येशू प्रभुरी विश्वास लउ। सेमला दुङल सलबारी, येशू प्रभुरी विश्वास लउ। दम्फुला गेरो सुपाला, येशूरी एला पाप सुमाला। एला पाप सब सुगम आबारी, येशूरी विश्वास लतोला। ओ दम्फुला गेरो सुपाला, येशूरी एला पाप सुमाला। एला पाप सब सुगम आबारी, येशूरी विश्वास लतोला। दम्बुलिङला दुबुदुबुरी, याला याला मिनबा येशू छिम। स्वर्ग य्‍हुल्‍सारी गोरबारी, चन्द्रला ग्‍यालाम येशूला छिम। स्वर्ग य्‍हुल्‍सारी गोरबारी, सत्यला ग्‍यालाम येशूला छिम। हालेलुया। चु व्हाइग्याम साँच्चै नै प्रभुदा मोइगो तगै। साँच्चै नै सेमला दुङल सालबारी तिनी है ख्रीष्ट येशूरी विश्वास लतोःला। हालेलुया। आमेन। साँच्चै नै स्वर्ग य्हुल्सारी भोर्बारी सत्यला ग्यालाम चा येशू जेकेन हिन्ना। है जम्मासेन य्हाङसे जम्मान साक्षीन घोतोःबा ताम चुनोन हिन्ना। कि तिनी थार्बाला ग्यालाम सत्यला ग्यालाम चा येशू जेकेन हिन्ना। है प्रभुदा मोइगो तगै चु व्हाइग्याम। थेउगो य्हाङनी चुदिरी दारेम प्रभुदा आराधना लइ तिगै भजन य्हाङ गोसीमान चुदिरी य्हाङसे 4 नम्बरला भजन गोइ थुजेछे मुला प्रभु येशू ह्राङदा दयामायाला लागिरी भिसी व्हाइ गोसीमान प्रभुदा साँच्चै य्हाङला सेमहेन्सेन मोइगो फुल्गे। तुझे मुला येशू ह्राङदा दयामायाला लागिरी। तुझे मुला येशू ह्राङदा दयामायाला लागिरी। कलवरी गङरी सिन्‍दिनम सिबिन्‍जी पापीला लागिरी। कलवरी गङरी फेप्‍सीनम सिबिन्‍जी पापीला लागिरी। आ, हालेलुया। तागै येशू ह्राङलान छानारी। आ, हालेलुया। तागै येशू ह्राङलान छानारी। प्रशंसा तागै येशू ह्राङदा, दयामायाला लागिरी। दुःखजी दोषी सोदासी, छार जुनी पिन्‍बाला लागिरी। प्रशंसा तागै येशू ह्राङदा, दयामायाला लागिरी। दुःखजी दोषी सोदासी, छार जुनी पिन्‍बाला लागिरी। आ, हालेलुया। तागै येशू ह्राङलान छानारी। आ, हालेलुया। तागै येशू ह्राङला रचनारी। जय जय तागै येशू ह्राङदा, दयामायाला लागिरी पवित्र ह्राङला आत्मासे मोलम गन्‍दा पिन्‍बारी। जय जय तागै येशू ह्राङदा, दयामायाला लागिरी पवित्र ह्राङला आत्मासे मोलम गन्‍दा पिन्‍बारी। आ, हालेलुया। तागै येशू ह्राङला रचनारी। आ, हालेलुया। तागै येशू ह्राङला रचनारी। येशू ह्राङदा दयामायाला लागिरी। तुझे मुला येशू ह्राङदा दयामायाला लागिरी। कलवरी गङरी भेप्‍सीनम सिबिन्‍जी पापीला लागिरी। कलवरी गङरी भेप्‍सीनम सिबिन्‍जी पापीला लागिरी। आ, हालेलुया। तागै येशू ह्राङला रचनारी। आ, हालेलुया। तागै येशू ह्राङला रचनारी। साँच्‍चीनै य्‍हाङला गुङरी स्‍वर्ग य्‍हुल्‍सादा ख्‍लासीमान तिनी थेन्‍गमा परमेश्‍वर आबादा धन्‍यवाद पिन्‍गे। ओ येशू, ह्राङदा प्रशंसा तगै, परमेश्‍वर आबा, तिनी ह्राङ य्‍हाङला लागि स्‍वर्गग्‍याम धन्‍यवाद मुला, स्‍वर्गीय धन्‍यवाद। प्रभु आबा, तिनी साँच्‍चीनै ह्राङदेन छ्‌याम दुगुला फेप्‍का जी दोषी सोदा। ख्रीष्‍ट येशूसे लसमानते सम्‍बन्धदा मिलाप तबा मुला परमेश्‍वर आबा। ओ, हालेलुया। हालेलुया। जन्‍म पिन्‍बा आबा मुसे ङादा ख्‍लासी निमुला। जन्‍म पिन्‍बा आबा मुसे ङादा ख्‍लासी निमुला। जुजुनी पिन्‍बा प्रभुसे सदन माया लमुला। जुजुनी पिन्‍बा प्रभुसे सदन माया लमुला। साँच्‍चै नै तिनी य्‍हाङदा जन्‍म पिन्‍बा आबा आमासे य्‍हाङदा ख्‍लासी निबारी खम्‍ला। तिनी य्‍हाङदेन छ्‌याम मुबा ज्‍योज्‍यो आले न्‍हङगर य्‍हाङदेन छ्‌याम आतबारी खम्‍ला। थेतबासेलमा तिनी ख्रीष्‍ट येशूसे चा य्‍हाङदा, ओ, य्‍हाङदा मिन ङ्‌योइसीमान तिनी य्‍हाङदा ङ्‌योइबा मुला। येशूसे परमेश्‍वर आबा तिनी य्‍हाङदा ल्‍हानान ल्‍हानान चुदेसे तगै। तिनी ङनी दुखरी चिबा धुइरी, ङनी पापला बन्‍धनरी मुबा धुइरी, ओ, ङनी प्रभु रे आखम्‍बा धुइरी, ह्राङसे ङन्‍दा मिन किन्‍सीमा ह्राङसे ङन्‍दा ङ्‌योइसुजी। तब ङनी खजी, ह्राङला उपस्थितिरी प्रभु ल्‍हानान ल्‍हानान आनन्‍द मुला, ल्‍हानान ल्‍हानान शान्‍ति मुला परमेश्‍वर आबा। चु जुनी पिन्‍बा प्रभु ह्राङनोन हिन्‍ना प्रभु, ह्राङला सदन सदन ह्राङसे जुकजुकधोनाला माया ङन्‍दा पिन्‍जी परमेश्‍वर आबा। ह्राङदा प्रशंसा तगै येशू ह्राङदा दयामायाला लागिरी। फेप्‍खजी दोःसी सोदासी छार जुनी पिन्‍बाला लागिरी। प्रशंसा तगै येशू ह्राङदा दयामायाला लागिरी। फेप्‍खजी दोःसी सोदासी छार जुनी पिन्‍बाला लागिरी। आ, हालेलुया। तगै येशू ह्राङला रचनारी। आ, हालेलुया। तगै येशू ह्राङला रचनारी। परमेश्‍वर आबा, तिनी ह्राङला दया ङन्‍दा चु ल्‍हुइ भन्दा पनि श्रेष्ठ मुला, घ्रेन मुला। तिनी ह्राङसे ङन्‍दा माया लसुसी, तिनी माया भिबा तिगै हिन्‍ना, दयामाया भिबा तिगै हिन्‍ना, ङन्‍से साँच्‍चै नै घोबा आरे मुबा, तर ह्राङ जा गिकखेन स्‍वर्गग्‍याम खसीमान प्रभु, ङनी दुगु ङन्‍ना गुङरी ह्राङसे प्रभु थे प्रेमदा प्रकट लजी, थे दयामायादा प्रकट लजी। साँच्‍चै नै तिनी ङन्‍से थार्बा याङ्बा मुला, तिनी ङनी छुटकारा तबा मुला, तिनी ङनी निको तबा मुला, चङ्गाइ याङ्बा मुला, स्वतन्त्र तबा मुला। ह्राङ येशूरी ङन्‍से आनन्द शान्ति याङ्बा मुला। येशू, ह्राङदा ल्‍हानान ल्‍हानान तुतिसी तगै, ह्राङदा ल्‍हानान ल्‍हानान प्रशंसा तगै। ओ परमेश्‍वर आबा, तिनी ङन्‍दा ह्राङला महिमा उन्‍सीगो, ह्राङला उपस्थिति न्‍हङरी ङन्‍दा प्रभु भोर्सीगो प्रभु आबा। जहाँ ङन्‍से प्रभु साल्‍बा याङ्ला, सिजु सेमसे ब्‍लप्‍बा सेमसे ह्राङरी साल्‍बा याङ्ला प्रभु आबा। धन्‍यवाद तगै, ह्राङदा जय जयकार तगै, दयामायाला लागिरी ह्राङला पवित्र आत्‍मासे ङन्‍दा मोलम पिन्‍सुजी, ङन्‍ना गुङरी ह्राङसे प्रभु ङन्‍दा सहायता लसी भिबाला लागिरी ल्‍हानान ल्‍हानान तुतिसी तगै प्रभु आबा। ङनी पापला ग्‍योइरी क्‍याल्‍बा धुइरी ह्राङसे स्‍यासी जुन्‍ती प्रभु आबा, ङनी धोप धोपी भ्रबा धुइरी ह्राङ नाङसल दोसीमान, ध्यान दोसीमान खजी प्रभु आबा। ह्राङदा ल्‍हानान ल्‍हानान तुतिसी तगै प्रभु आबा। हा, हालेलुया। तगै येशू ह्राङला नछानारी। हा, हालेलुया। तगै येशू ह्राङला नछानारी। परमेश्‍वर आबा, ह्राङला छानारी, ह्राङला छानदा ङन्‍से तोर थिला। प्रशंसा अनि आराधना भक्तिला योग्य चा ह्राङ जे हिन्‍ना प्रभु आबा। थेतबासेलमा तिनी ङन्‍ना गुङरी ह्राङला उपस्थिति फेप्‍खबाला लागि धन्‍यवाद मुला। तिनी ङन्‍ना प्रभु ह्राङ ह्राङला ग्‍लारी, ह्राङ ह्राङला कोठारी ह्राङला उपस्थितिसे ढाकब लबाला लागि प्रभु धन्‍यवाद ह्राङदा फुल्‍ला प्रभु आबा। धन्‍यवाद तगै सदन सदनला लागिरी प्रभु ह्राङदा प्रशंसा तगै दिबान। चु प्रशंसा चु महिमा ह्राङला छानरी ङन्‍से तोर थिला। येशूला छानरी। आमेन। प्रभुदा मैको तगै चुदेरी साँच्चै नै य्‍हाङसे प्रभुदा एकदमन आराधना लखम्‍जी है। प्रभुदा मैको तगै य्‍हाङनी जम्‍मान दुगुदा ल्‍हानान ल्‍हानान चुदे चुमला। के चुरी हेल्थरी ङाला हेल्थरी त्यति सन्‍चो आरे है। स्वर त्यति खुलस्त आरे। अनि एकदम घाँटी दुखाइ बिजी होला। चु के भन्छ, घाँटी दुखिरहेछ, स्वर सुकिरहेछ। थेतबासेलमा जके तिनी सन्‍चो आतन लगी अलिकति है, तरै पनि प्रभुला उपस्थितिरी है एकदम आनन्द तमुला। हालेलुया। प्रभुला उपस्थितिरी निको तबा घोषणा लादोला। हालेलुया। प्रभुदा मैको तगै चुदेरी य्‍हाङला चुरी य्‍हाङला दानियल मोक्तान फ्यामिलीबाट लेखर्गी व्‍हाइ बिसीमान चुरी तिगै नोटिस खजी है। ह्राङनीसे, ओके चुदेरी ह्राङनीसे किनखम्‍ला, ह्राङनीसे तिगै व्‍हाइ जुगु गोबारी छ्‌याइमुसन ह्राङनीसे गोबारी खम्‍ला। बेनन तामाङ य्‍हुल्‍सादा येशू प्रभुला छान मेन्‍दोरी थुजेछे मुला। थाइबान मुला य्‍हाङ दुसे। लस्सो लस्सो। उसो। दानियल मोक्तानला चाहिँ ङा चाहिँ केन हो, तिनी म्‍हा चाहिँ अलि बिजी तासिनाम ओसो नामसारी ग्‍यार सेवा लमुला। ङा चाहिँ म्‍हाला बदली चाहिँ ङाइ तामाङला व्‍हाइ काइग्‍याम प्रभुला महिमाला गोगेगो व्‍हाइ य्‍हाङ तामाङ य्‍हुल्‍सादा थेःना लबान मुला प्रभु येशूला छान मेन्‍दोग्‍याम। दान्‍देन ङादा खुसी तबाला मुला, ङाचा ङाइ विश्‍वास लमाखेरी ङाजेन तामाङ चिमु बाइबलरी विश्‍वास लबा चाहिँ भिबला मुम्‍मा। तर बेन्‍नोन तामाङ य्‍हुल्‍सा म्राङ्माखेरी ङादा धेरनोन खुसी ताजी, दाना खुसी ताबला मुला कि। अनि ङा व्‍हाइ गी पाङ्सी गोला तुन्‍बा मेला तुन्‍बाग्‍याम। हालेलुया। म्‍लेसेला आरे थे तामदा, कालबारी गङला थे दुःख। ङालान पापसे लसीनम येशूसे नाजिम थे दुःख। हालेलुया। ङाला पापदा क्रुस्युजी, अनमोल कासे ग्‍लुस्युजी। येशूला दुःखदा ढन्‍मुला, चुसेम औदिन क्रामुला। हालेलुया। भालासे ब्‍लोसी थोस्वाजी। कप्‍तान सिपाहीगदेसे पुजुला फेटा थोइ थान्‍जिम, धुर्सारी भोर्सी ल्‍हु थान्‍जिम। सोमरेली चा च्‍यामा मी येशू मी सोसी स्‍याङ्जिन्‍जिम। य्‍हाङला य्‍हाङदा थार्बा पिन्‍बारी शैतानदा डासी खसी जिन्‍जिम। हालेलुया। लासो फ्‍याफुल्‍ला, ङा तिनी चुत्‍यान पाङ्तोःजी। सुजन थिङ हेटौँडाग्‍याम मुला य्‍हाङला आस्‍याङ, सुजन थिङ आस्‍याङदा ङाइ बचनला लागिरी प्रार्थना लसीगो लागिरी अनुरोध लला। जम्‍मादान जय मसीह, लासो फ्‍याफुल्‍ला। जंगौ न्‍याङ जम्‍मान बचनला लागिरी न्‍याङ प्रार्थना चाहिँ। धन्‍यवाद आबा ह्राङदा, तिनीला चु दिन ङन्‍दा ह्राङसे दोन्‍स्‍युजी प्रभु, अनि स्‍योहेन्‍से दाते समय समय प्रभु राजा ह्राङसे ङन्‍दा हरेकला प्रभु राजा हरेक छेनरी हरेक समयरी प्रभु राजा ह्राङसे ङन्‍दा सहायता लस्‍युजी प्रभु, ह्राङदान लानान थुजेछे। तिग्‍दा भिसम प्रभु तिनीला धुइरी प्रभु राजा कदे म्‍हिसे म्राङ्बा आरे प्रभु राजा, कदे जना परमेश्‍वर अनि प्रभु राजा अनि जुन मृत्युला जुन प्रभु राजा, जुन सुङरी मुला प्रभु राजा, कतिजना रोगी बिरामी अवस्थारी मुला, तर तिनी प्रभु राजा ह्राङसे ङन्‍दा प्रभु ह्राङला महिमा लबाला लागिरी प्रभु, तिनी ङन्‍दा ह्राङ चु धुइ दोन्‍स्‍युजी, ह्राङदान लानान लानान थुजेछे। अनि साथसाथै प्रभु राजा ह्राङला थे छोन्‍बो वचन प्रभु राजा ङन्‍दा ङ्‌यान्‍बाला लागिरी प्रभु राजा चु धुइ ह्राङसे दोन्‍स्‍युजी, ह्राङदान लानान थुजेछे प्रभु। साँच्चै प्रभु राजा चु तिनीला जुन वचनजे प्रभु राजा ङनी हरेकदा प्रभु राजा ह्राङजे सहायता लस्‍युगो, जुन ह्राङला जुन छोन्‍बो वचन प्रभु राजा, जुन बसी प्रभु राजा, अनि दोहाबा ल्याङ मुला प्रभु राजा, ह्राङला जादा प्रभु ह्राङजे सहायता लस्‍युगो प्रभु राजा। तिनीला वचनजे प्रभु राजा ङनी हरेकदा प्रभु राजा ह्राङजे काम लस्‍युगो प्रभु। ङन तिनी प्रभु राजा, तिनीला वचनजे प्रभु राजा बेर्थैदा आदन कि प्रभु राजा, ङन हरेक ङनी प्रभु राजा ह्राङला वचन अनुसार प्रभु राजा अगाडि बढब लबाला लागि ह्राङजे सहायता लस्‍युगो प्रभु। साँच्चै प्रभु, ह्राङदान लानान लानान थुजेछे, ह्राङदा महिमा होस्, ह्राङदा प्रशंसा, जय जयकार प्रभु। साँच्चै आजको यो वचन हामी प्रत्येकलाई तपाईँले काम गर्नुहोस् पिता। प्रभु धन्यवाद प्रभु, जति हामी सुन्न नदिने अन्धकारको योजना छ, दुष्टको बन्धन छ, दियाबलसको योजना छ, सबै कुराबाट तपाईँले हामीलाई सहायता गर्नुहोस् पिता। हरेक कुराबाट प्रभु राजा हामीलाई छुटकारा दिनुभएर प्रभु आजको वचनद्वारा प्रभु हामी प्रत्येकलाई तपाईँले कार्य गर्नुहोस् पिता। प्रभु हामी जुन जुन ठाउँमा रहेर परमेश्वर हामी हरेक देश देशबाट हामी प्रभु राजा तपाईँको जुन वचन सुन्नको लागि हामी तयारी अवस्थामा छौँ, हामी प्रत्येकमा तपाईँले कार्य गर्नुहोस् प्रभु राजा। सुनाउने हामी प्रत्येक सुन्नेको साथमा पनि तपाईँले सहायता गर्नुहोस्। धन्यवाद प्रभु, यो वचनको समय तपाईँको हातमा राख्छौँ। आशिष माग्छौँ येशू प्रभुको नाममा। आमेन। य्‍हाङला सुजन आस्‍याङदा लानान लानान थुजेछे तगे, वचन लागिरी प्रार्थना तसी जिन्‍बा मुला। फेकम य्‍हाङरी चुदिरी य्‍हाङला सेम दुगदा सेमला नेगङ ठोङ्सीमान है, आत्‍माला नेगङ ठोङ्सी परमेश्‍वरला वचन य्‍हाङ सानगे चु वचन बसीमान य्‍हाङला भुटानग्‍याम य्‍हाङला रामदोर्जी आस्‍याङ य्‍हाङला दुगुरी फ्‍युक्‍कासी जिन्‍बा मुला। अनि य्‍हाङला आस्‍याङदा स्वागत लइ, य्‍हाङ जम्‍मानजे एकचोटि माइक अनम्युट लसीमान नि य्‍हाङ ताली राप्‍सीमान य्‍हाङला आस्‍याङदा य्‍हाङ स्वागत लइ। हालेलुया। ओके। लसो, लसो। लसो, सबैदन फ्‍याफुल्‍ला, जय मसीह, येशूला छान्‍डे। तिनी भुटान हान्‍दे हैन, ङाला मिन रामदोर्जी तामाङ, कतिजना छार मुला भिसम चाहिँ रामदोर्जी तामाङ, वाइबा तामाङ हो, भुटान दान्‍दे थिम्पू हान्‍दे। अनि चुरी जतिजना तिनी य्‍हाङला अनलाइनरे चुरी मोबा ध्यानरे साथसाथ फेसबुकरे अनलाइन च्याबा, अनि दान्‍दे अनलाइन आरेसे पनि भविष्यरी य्‍हाङला चुरी रेकर्ड मुला, हैन? लाइभ रेकर्ड तावन मुला। अनि भविष्यरी जतिजना चाहिँ च्यासे पनि परमेश्‍वर चाहिँ तिनीला समयरी अनि तिनीला छोन्‍बो वचन चाहिँ थेन्‍दा नै सप्‍पैदन परमेश्‍वर चाहिँ मलम दोन्‍स्‍युगै भिसी नुन ङालन मलम ढुकन मुला। अनि य्‍हाङसे मोलम लासिनै जिन्‍जी, चुरी भाइ सोजन चाहिँ मोलम लाइ थाइ जिन्‍जी। जमदार य्‍हाङ सिधन परमेश्‍वरला छोन्‍बो वचनले थेगे। चुरी खासै इन्ट्रेस्टिङ कथा हान्‍दे य्‍हाङसे सेसिन चिबा, गोसिन चिबा, थेसिन चिबा, थे लासिन चिबा, पढ लासिन चिबा कथा हान्‍दे अथवा ताबा घटना हान्‍दे य्‍हाङ ताम गिक गे इसो गोसिनो खात्‍वा तिले जे बिबा हो थे बिसिनो अलिकति थेला डिपर इनसाइट य्‍हाङ न्‍हङरी वाङसिने जे अलिकति गोगे तिनी। अनि चुरी ङाइ बाइबलला खण्ड चाहिँ, इजो कहानी चाहिँ खानादे बाबा मुला बिसम चाहिँ लुकाला किस्ता, लुकाला कबुली 5ला 17 हान्‍दे 26री। थेरी कहानी मुला, कहानी चु ताबा कहानी मुला। अनि चु ङाइ ङालारी य्‍हाङला ल्‍हेङमोला वचन, बाइबल आरे चुरी, ज्‍यार्जीला मुला चुरी, ज्‍यार्जी हान्‍दे इसो थे लासिनी थेगेल त हैन, य्‍हाङसे पढ ला होरे। ङा चुरी पढ लाला है त। चु 5ला 17री देन 17 हान्‍दे 27 सम्म य्‍हाङसे पढ लाइ बिसम चुरी ज्‍याबा घटना मुला, अनि चु घटना हान्‍दे य्‍हाङसे अलिक गोबर खाम्ला। चुरी इङ्ग्लिसरी ब्रिबा मुला, 5ला 17री। एक दिन उहाँ शिक्षा दिइरहनु हुँदा गालील र यहूदाको हरेक गाउँको र यरूशलेमबाट आएका फरिसीहरू र व्यवस्थाका अध्यापकहरू नजिक बसिरहेका थिए। औ उहाँसँग निको पार्ने शक्ति शक्ति प्रभुलाई, खाटबाट लिएर तिनीलाई त्यसको भित्र लान र उहाँको अगाडि राखिदिन खोजे। तर भिडले गर्दा त्यस भित्र लैजानलाई केही बाटो नपाएर छतमाथि चढे र त्यसलाई झिँगटीहरूबाट खाटै समेत माझमा यीशुको सामु ओर्लाइदिए। अनि उहाँले तिनीहरूको विश्वास देखेर भन्नुभयो, "ए मानिस, तिम्रो पाप तिमीलाई क्षमा भयो।" तब शास्त्री र फरिसीहरू "परमेश्वरको निन्दा गरे, यी कुरा हुन्, परमेश्वर बाहेक अरू कसले पाप क्षमा गर्न सक्छ र?" भनेर तर्क गर्न लागे। तर यीशुले तिनीहरूका तर्क थाहा पाएर तिनीहरूलाई जवाफ दिएर भन्नुभयो, "तिमीहरू आफ्ना हृदयमा के तर्क गर्दछौ? तिम्रो पाप क्षमा भयो भन्नु कि उठेर हिँड्नु भन्नु कुन चाहिँ सजिलो छ? तर मानिसको पुत्रलाई पृथ्वीका पाप क्षमा गर्न अधिकार छ भने तिमीहरूलाई अनजान भएर" उहाँले त्यस पक्षाघातीलाई भन्नुभयो, "म तिमीलाई भन्दछु, उठ र आफ्नो खास्टो उठेर घर जाऊ।" अनि त्यो तुरुन्तै तिनीहरूका सामु जुरुक्कै उठेर जे त्यो पीठ पडिएको थियो, त्यो उठेर परमेश्वरको महिमा गर्दै आफ्नो घरतिर लागे। तब सबैजना आश्चर्यमा परे र तिनीहरूले परमेश्वरको महिमा गरे, औ डरले भएर यसो पनि भने, "आज हामीले अनौठो कुरा देख्यौं।" चुरी चु कथारी य्‍हाङसे, चु सबैसे सेबा कथा हो। तर चु घटनारी य्‍हाङसे चु घटनारी ज्‍यना लासिन न्‍हङरी वाङ्सी च्‍याजी बिसम चाहिँ य्‍हाङसे ताम मच्छे गोला चुरी। चुरी तिग ताबा मुला बिसम चाहिँ थे पक्षाघाती बिबा मुला, प्यारालाइज्ड म्यान बिबा मुला चु अंग्रेजी बाइबलरी चाहिँ, थे म्‍हिदा चाहिँ बासी खाबा 18 पदरी मुला नि, "some man came carrying a paralyzed man at the mat and tried to take into him house to lay down before Jesus" बिसिन इङ्ग्लिस बिबा मुला। थे म्‍हिदा बासी खाबा, बासी खामा खेरी भिड मुबा थियो। खाटदेन छ्यामनो पुइसी खामा खेरी भिडसे लामा खेरी न्‍हङरी, तिलसम तिगला भिड मुला बिसम चाहिँ थेरी चाहिँ तिगला भिड मुबा बिसम चाहिँ साधु फरिसी कादेला अनि थ्याने थेला थे कानुन सोबा कादे, हैन, थेला हाजिङ हाजिङ नोकरी लाबा कादे, म्‍हि कादे मुम्बा। अनि थे गालिली बिबा देशला जग्गा हान्‍दे, हैन, यो जो यहूदी हान्‍दे सबै नाम्‍साला म्‍हि थेरी पोप तासिनु चाहिँ परमेश्‍वरला छोन्‍बो वचन थेसी चिबा मुम्बा। अनि परमेश्‍वरला छोन्‍बो वचन थेमा खेरी चाहिँ चु थे पक्षाघातीदानै थे गोर म्‍हि चाहिँ अब खाट नि अब गोर चार खुट्टेन तामना, हैन, चार खुट्टे चाहिँ ताबसे लाम के चार खुट्टेरी चार जना मुम्बा ताला। तिनीहरू बिसी ब्रिबा मान्थे, तिनी बिबा मान्थे म्‍हि धेरन मुला त, तिनीहरूले बोकेर ल्याए बिबा मुला। तर भिडसे लामा खेरी थे न्‍हङरी युबारी आखम्बासे लामा खेरी चाहिँ तिग ताबा मुला बिसम चाहिँ छानारी क्रात्सिनुन चाहिँ दिमला ताल थोरी क्रेसिनु, ताल दन्त क्रेसिनु छाना भत्कब लासिनुन चाहिँ यीशुला ङाछान दोबा मुला। चुरी साह्रो मजाला ताम चाहिँ तिग मुला बिसम चाहिँ थे पक्षाघातीसे प्रभु ङादा चिनी चु कुजे हान्‍दे ङादा ज्याना लौ बिसिनु प्रार्थना लाबा। थे चाहिँ सायद थेबा मुम्बा ताला प्रभुलारी शक्ति मुला, चङ्गाइ लाला बिसिनु, ङादा ज्याना लाला, ङाला चु इसपा कुजे बिमार हान्‍दे ङादा पक्ष हान्‍दे ज्याना लाला बिसी सायद थेबा मुम्बा ताला आलिली। तर चुरी थे सबसे भन्दा महत्त्वपूर्ण चाहिँ तिग ताबा बिसम थे गोर्दे म्‍हिसे पुइसी, खाटदेन छ्याम पुइसी बाबा, थे विश्वास, परमेश्वर प्रभु थोरी विश्वास मुबा चाहिँ प्रभु चाहिँ थे म्‍हि कादा चाहिँ म्राङ्जी। होतेसे लामा खेरी 20 पदरी या 20री चाहिँ मुला नि, "अनि उहाँले तिनीहरूको विश्वास देखेर" बिसी ब्रिबा हो। तिनीहरूको विश्वास बिमान्दे चाहिँ थे पक्षाघातीला चाहिँ विश्वास होइन। थे पुइसी बाबा, खाट पुइसी बाबाला विश्वाससे लामा खेरी चाहिँ थे पक्षाघाती तिग ताबा मुला बिसम चङ्गाइ ताबा मुला। भिड मुम्बा थियो। थे दिम न्‍हङरी छिर लाबारी गाह्रो तासी चिबा मुम्बा, अप्ठ्यारो तासी चिबा मुम्बा, छिर लाबा ग्याम आरेम्बा। तिनी य्‍हाङला तिनारला दिनरी य्‍हाङला लागि भिड मुला। त्यसो त्यो परमेश्वरला दिमरी निबर लागि य्‍हाङला भिड मुला। तिगला भिड मुला बिसम य्‍हाङला समाजला भिड मुला। ह्राङला म्‍हिसेका क्रिङला कि विश्वास लामा खेरी चु अर्को धर्मरी लागताइ बिसम चु न्‍होङ्जी बिसिनु थे खालला भिड, य्‍हाङला समाजला भिड, सरकारला भिड तासी चिबा मुला। तिगला भिड य्‍हाङला समस्या हो नि। थे समयरी चाहिँ म्‍हिला क्राउड, म्‍हिला भिड चाहिँ लामाखेरी वाङबर खाम्बा आरे। तर दान्देला स्थितिरी य्‍हाङ चाहिँ ज्याना एनालाइज लाजिम भिसम चाहिँ य्‍हाङला लागि नै धेरैन भिड हो। कोही सेवारी चिबर आखम्बा भिड तासी जीवनमा रोग तासी जीवनमा थेसे लामाखेरी चु परमेश्वरला चु दिम छानारी क्रेसिन चाहिँ दिम नै भत्कब लाबर पिन्‍बा मुला। ङाइ सेते दोना, ङाइ गोबा अन्सार हिन्‍बार मी ङाला सायद गल्ती नै होताला। तर ङाइ सेबा अन्सार, ङाइ गोबा अन्सार चाहिँ चु दिम सायद प्रभुलान दिम हो। अर्कोला दिम हिन्‍सम मी भत्कल ह्राङ अरू म्‍हिला छाना भत्कल लाबर लागि, दिम भत्कल लाबर, छाना भत्कल लाबर म्‍हिसे सजिलोन चाहिँ आपिन। चु भत्कल लाबर छाना पिन्‍बा लामाखेरी चाहिँ चु दिमला दिम चाहिँ छाना भत्कल लाबर चाहिँ तिले पिन्‍जी भिजु, ङाइ सेबा अन्सार, ङाला गोबा अन्सार चाहिँ, ङाला विश्वास अन्सार चाहिँ, ङाला एनालाइज अन्सार चाहिँ सायद चु परमेश्‍वरलान दिम, प्रभु यीशु ख्रीष्‍टलान दिम मुम्बा। तिले भिसम य्‍हाङदा था मुला, प्रभु यीशु ख्रीष्‍टसे नै जिमला तिग, दिमला तिग फाव मुला, खजना फाव मुला। हो त्यसै लामाखेरी चु दिम भत्क लाबर पिन्‍बा मुला। थेला य्‍हाङसे तिग लासी गोतोला भिसम चाहिँ तिनी य्‍हाङदा प्रभुसे चाहिँ दिम नंगरे जेम खौ खौ बिसिनोन ठोङबर पिन्‍बा, ठोङ्सी चिबा मुला। तिले भिसम तिमीहरूले डर ते मना डक्टर लाजिम भिसम ङाइ ठोङ्सी पिन्ना बिबा मुला। तर चुरी चाहिँ ठोक्क आलानन नै ह्राङ आफैसिन ते बिमारी बोर्सी म्हिसेन ठोङ्सिन वाङबर पिन्‍बा मुला। हो त्यसै लामाखेरी ङाइ गोबा अन्सार चाहिँ तिनी थे दिम सायद परमेश्वर प्रभु यीशुलान दिम मुम्बा। र दिम ठोङ्बर पिन्जी, ते छाना भत्क लाबर पिन्जी। हान्सम अरू फाल्टो फाल्टो म्हिला दिम य्‍हाङसे भत्क लासी च्याजी भिसम य्‍हाङदा थान्ना र? थेसे य्‍हाङदा गो सोचेब लान लालान, होइन र? तर चुरी परमेश्वरसे चाहिँ, प्रभुसे थे दिम भत्क लाबर पिन्‍बा। अनि तिनीला दिनरी य्‍हाङदा परमेश्वर चाहिँ है, य्‍हाङदा हुनला दिमरी खबर लागि मोची चिबा मुला है त। जब चु न्‍हौरी, अझै म्‍याङमा न्‍हौरी अझै गोबन निमाखेरी चु प्यारालाइज तबा म्‍हिला पाप नै क्षमा तबा मुला। तिले भिसम 23री ब्रिबा मुला नि, 23 पदरी, तिम्रो पाप क्षमा भयो। You'll need to turn off airplane mode. तिम्रो पाप क्षमा भयो बिसी ब्रिबा मुला। खासी चु म्‍हिदा दोलो बोर्बा ङाच्छा चाहिँ चु म्‍हिसे पाप लाबा मुला बिसी चाहिँ था याङबा आरे, तर चु म्‍हि चाहिँ बिमार तबा मुला, प्यारालाइज तबा मुला बिसी चाहिँ सियो। हो त्यसै लामाखेरी चु ताम गोर ङ्ही तबा मुला। गिक चाहिँ तिग ताजी भिसम थे पक्षपाती म्‍हि अथवा थे प्यारालाइज म्‍हि त तिग ताजी भिसम थेला गे ङ्ही ताजी। थे थेला शरीरला बिमार, थेला कुचे तबा बिमार हान्दे चङ्गाइ ताजी। अनि थे भन्दा महत्त्वपूर्ण चाहिँ तिग ताजी भिसम चाहिँ थेला पाप नै तिग ताजी, क्षमा ताजी। तम क्षमा ताजी लामाखेरी थे जुरुक्क रेसिन तिग लउ, ए जुरुक्क रेउ, ए एला दिमरी निउ बिसिनो प्रभु यीशुसे थे चेला थे पक्षपाती अथवा थे कुचे त पाङ्बा मुला। जब थे जुरुक्कन रेसिनु थे चाहिँ तिग लाजी भिसम चाहिँ परमेश्वरदा महिमा लाबन, छेउमन प्रशंसा लाबन, थे छेउमन ताङबन खुसी तासी निबा मुला। य्‍हाङसे चुरीमा तिनीला दिनरी य्‍हाङदा अरू सहयोगी काते जना चाहिँ, तिले भिसम य्‍हाङदा ह्राङसे लाबा प्रार्थनाला उत्तर नै य्‍हाङसे याङ्ला। य्‍हाङसे रित्‍बा मलम नै परमेश्‍वरसे य्‍हाङदा पिन्‍ना। तर काते समय चाहिँ अरूला विश्‍वाससे नै तिग ताम भिसम चङ्गाइ तामना। अरूला प्रार्थनासे नै य्‍हाङ तिग तामना, पाप हान्‍दे तिग तामना, छुटकारा तामना। तिले भिसम य्‍हाङदा भजनसंग्रह 2 ला 8 री रित्‍बा मुला, पाङ्बा मुला नि। अन्य जातिहरू माग बिसिनो, अन्य जातिका रितको बिसिनो। एन्‍दा ङाइ धन सम्पत्तिला रूपरी ङाइ एन्‍दा पिन्‍ना बिसिनो भजनसंग्रह 2 ला 8 से बियो। हो त्यसै लामाखेरी य्‍हाङसे रितोला। अनि ङाइ गोबा अन्‍सार र ङाइ सेबा अन्‍सार चाहिँ चु चारजना म्‍हिसे चाहिँ चु प्यारालाइज तबा म्‍हिदा चाहिँ परमेश्‍वरदा रितोला चिमु। एकछिन चाहिँ परमेश्‍वरसे चु चारजना व्यक्तिदा चाहिँ चु प्यारालाइज तबा म्‍हि चाहिँ पिन्‍बाला चिमु। र थेन थे चारजना व्यक्ति चाहिँ परमेश्‍वरला ङाच्छा बासिनु खाजी। अनि य्‍हाङसे मार गोबन निमाखेरी थे प्यारालाइज तबा म्‍हि छुटकारा ताजी। तम थे फिजिकल थेला शरीरदेन चङ्गाइ आतानन तर थेला पाप नै तिग ताजी, क्षमा ताजी। य्‍हाङ अझै न्‍हौरी, अझै न्‍हौरी वाङ्गे ले, परमेश्‍वरला वचन अझै गोबर लागि ङादेन छ्याम चुरी पहिलो योना 3:16 री य्‍हाङसे च्याजी भिसम अलिक अझै मच्छे गोला। तोलो ङाइ भजनसंग्रह 2 ला 8 नै भिजी, य्‍हाङसे रेतके भिसिनु। चु गोर ब्ली म्‍हिसे चाहिँ चु प्यारालाइज त, चु प्यारालाइज बिमारी त रितोला चिम्‍नी त बासिनु परमेश्‍वरला ङाच्छा बाजी। र थे म्‍हि तिग ताजी, चङ्गाइ ताजी, थेला पाप नै क्षमा ताजी। अनि चु पहिलो योना 3:16 री नै बिबा मुला। यसैमा हामीले प्रेम थाहा पाउँछौँ किनभने उहाँले हाम्रो निम्ति आफ्नो प्राण अर्पण गर्नुभयो र हामीले पनि हाम्रो, थ्याने थेला दिरी चाहिँ दोस्रो भागरी चाहिँ च्याजी भिसम चाहिँ, यसैमा हामीले प्रेम थाहा पायौँ किनभने उहाँले आफ्ना निम्ति आफ्नो प्राण अर्पण गर्नुभयो र हामीले पनि हाम्रो भाइको निम्ति आफ्नो प्राण समर्पण गर्नुपर्छ। चुरी य्‍हाङ चु होते चु बिमारले य्‍हाङ छर्लङ्ग ग्रोजी, त्यसले य्‍हाङला लागि चाहिँ प्रभु यीशु ख्रीष्ट स्वयंसेन प्राण, क्रुसरी प्राण पिन्जी। अनि प्राण पिन्‍बाला पिन्‍बान आहिन, फेरि य्‍हाङला प्रभु चाहिँ बौरी उठब तासी चिबा मुला है त। तर चुरी तिग बिबा मु भिसम य्‍हाङदा प्रभु चाहिँ प्राण य्‍हाङला पापला लागि, य्‍हाङला पाप स्यालबा ख्रुबर लागि चाहिँ प्राण अर्पण लाजी। अनि एनीकादे नै बियो मुला चुरी हामी पनि आफ्ना भाइहरूलाई बिसिन ब्रेव मला, होइन है? हामी पनि आफ्नो भाइहरूको निम्ति आफ्नो प्राण अर्पण गर्नुपर्छ बिसिनुन चुरी बियोन मला। जब तिनीला दिनी ह्याङसे च्यागे, चु भाइ ब्लिसे ह्रङ्बा, चु पक्षपाती म्हिदा ह्रङ्बा लासिनोन ह्याङसे ह्याङला समय प्रभुरी आखाबा म्हिकात, प्रभुरी परमेश्वरला छन्बु वचन आथेबा कात, प्रभुरी हान्दे सिमसी चिबा, न्हा लेप्बा न्हा सिम्बा तासी चिबा म्हिकात निसिनोन ह्याङसे ह्याङला समय अर्पण लाबा मुला कि आरे? तिनी ह्याङ आफैनोन जाँच लागे ह्याङदा। थे समय ह्याङसे पिनो मुला कि आरे? चु चार जना म्हिसे ह्राङ ह्याङसे लाबा मुला कि आरे? तिनी ह्राङ ह्राङदा था मुला। हो, त्यसै लामाखेरी तिनीला ह्याङसे नै लाबा प्रार्थना परमेश्वरसे, ह्याङसे लाबा मोलम, ह्याङसे रित्बा प्रार्थना परमेश्वरसे अवश्यम थेःला। तिनीला दिनी चु छन्बा वचन चाहिँ य्हाङदा पाङ्बा ह्रङ्। य्हाङ प्रभुदा पाङ्गे। प्रभु, थेरी सिसी चिबा, न्होङ्सी चिबा, आज्यबा ग्यामरी भ्रासी चिबा म्हिदा य्हाङ खात लसी परमेश्वरला छन्बु वचन थेःना लागे। थे शक्ति, थे अभिषेक, थे प्रकाश य्हाङदा परमेश्वरसे, पवित्र आत्मासे अभिषेक य्हाङदा पिन्गे भिसीनोन तिनी य्हाङ मोलम रित्गे। तिनी परमेश्वरदा पाङ्गे। तिनी परमेश्वरदा अन्तर्बिन्ती लागे कि य्हाङला, ह्राङला म्हि मुला। तिले भिसम य्हाङदा परमेश्वरसे ग्रेट कमिसन है, य्हाङला प्रतिज्ञा य्हाङदा पिनो मुला नि त। ए बाचा तौ, ए बाचा तासिनोन तेन आता, ओरुदे तिन लौ, सोन लौ, बियो मुला नि। अनि चु भाइ ब्लिसे चाहिँ सोना लामला थे म्हिदा। अनि तिनी दिनले चाहिँ य्हाङसे नै य्हाङला न्होङ्सी चिबा, य्हुल्सारी मुबा, य्हाङ तुङ लारी मुबा, मा औलिकेर स्युबा, जुनै स्थिति जान तिले आतागै। तर आथेबागदे मुला, कोही परमेश्वर प्रभु येशूला कोही थेसी नै आथेबा ह्रङ् लासीनोन नाबे युङ लासी गाप्सी चिबा मुला। कोही सेसी गोसी नै अटेरी लासी चिबा मुला, कोही चाहिँ बन्दा आथेबा नै मुला। अनि चुस्पो ठौरी निसीनोन चाहिँ चु भाइ ब्लिसे ह्रङ् लाबा गे ह्रङ् य्हाङ तिनी लागे। तिनी अलिक दुःखला ताम मुला। चुरी य्हाङला कतिजना झन् सायद य्हाङलान कतै एउटा कमजोरतासे लामाखेरी चु भाइ ब्लिसे ह्रङ्बा य्हाङ गे आलाबासे लामाखेरी हो कि ह्राङ छोर्बान मुला। र तिनीला दिनरी य्हाङ परमेश्वरदा मोलम रित्के है। अनि चु य्हाङला य्हुल्सारी मुबा य्हाङला जिम्मेवारी परमेश्वरसे आज्यबा ग्यारी चिसी चिबा ह्राङला य्हुल्सारी य्हाङला छोन्बो परमेश्वर चु चारजनासे लाबा, चु भाइ ब्लिसे लाबा ह्रङ्बा गे य्हाङसे जिक्सी लागे। थेरी थेला जिउरीदेन चङ्गै तबा आरे, तर थेला पाप नै ठिक तबा मुला, माफ तबा मुला, पाप नै क्षमा तबा मुला। र प्रभुदा धन्यवाद, एकदम प्रभुदा थुचे छे। तिनी तुन्नो वचन ङा धेर ह्रेङ्बा आबोल, तर तुन्नो वचनले य्हाङ अलिकति गोगे, परमेश्वरदा मोलम रित्के र गोना लागे। अनि चुरी सक्दै भर य्हाङला चु फेसबुक ग्रुप, मुबा ग्रुप मला, हैन? सेयर लागे, थेना लागे। चु भुटान नि मुङा चिबा चु भुटान थिम्पुर मी काते गुरु अप्ठ्यारो मला। गाइड परमेश्वरला गे तासिन जीवन मुला। अनि ङादा विश्वास मुला, य्हाङ जुनै देशरी तिला आतासे वचन चाहिँ य्हाङ सबैदन Hello. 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 ए, वचन जम्मा आथे नि क्या हो विचार रे भाइ? हेलो। ए, ओके, ओके। ए, लास्टसम्म थेजी कि त ङाइ खासरी जिन्बाला हो कि? Oh, something wrong here. ए, लसो देम बाँकी समय भाइ चाहिँ किन्छ नि भाइ।